Mer mi cäng dhwödh, pwøj ba mø Jwøk pïdh wø mer di cäng tïnni, wu bed a dïng, wu bed kì kömi läb kany kany de wun. Men ba cäng me myër, cäng dhwödh, cäng nyi para dhun wë kì thøø. Amen. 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 Ba cäng mi para tyam thyew, tyam wën. Amen. Ka tyam en. Atyam athøø. Atyam athøø. Amen. Pwøj ba mø Jwøk, ba bed pyëm dwøng car ki pa cäng mene ni, ji Jwøk bed kì kömi läb. Keløg da mø bal yï kum mø ley keng Jwøk kì møl mene ni, ji mø ka cïu kì wïj løng ni, mene ni thyew ba gìn me myër car, ngø ba bor kì wïj løg da mø bal, de kì wïj løng ni, ji ca ceg kì yeth keng Jwøk, pïdh wø bed kì men dwøng car ki pa cäng dhwödh, cäng atyam thøø, cäng atyam ngarac. Cäng atyam ngarac. Aca, atyam wë, adulma yor me ba. Amen. Mo ko ni ko. Amen. Ki ba, ino mal ko ikom. A wë cin ki wë. Ko ikom mal. Ya. Ba cäng mø per wø te kì yie wa tyëng a yie wa bënn. Amen. Kì pe ba tyam, jamm-a tyam wa. Amen. Wa di bënn, mø ka yie kì wë Yëso. Cyäng ni, cyäng ni ba cyäng atyam, jamm-a tyam wa kì wë Yëso. Amen. Pwøj ba mø Jwøk, ba mer pyëm dwøng car. O di cäng ni thyew ba mal cäng mø na nywa gøn kì, e bø yø mø na ba cïb ba mi bø jet. Pïdh mø na be ba mø na kele nyi døg dwøg. Be ba jamm-a døng gø Jwøk. Jamm-a døng gø Jwøk. Pïdh wø mø døg kì pa jamm-a gø yø, yel cäng bënn. Ti yïn mø gø nyudh gø wa, ti pwönyi pwönyi gø wa. Ba gìn me myër car, mene ba mal cäng Jwøk. Kì di dwäj. Amen. O ca tyël kì cäng mø gø gen. Keløg o lïdh yïn, mal nyøg mie, kì keny ni, di cäng tïn, a wøm kì cäng para dhun gø mal kì thøø. Kì ji men ba, bø yø men ba mi i ken wïye, i ken me. Amen. Men a be gwøg. Amen. Pïdh wø mer ki men dwøng car wu ba pwøj, kì pa nuru kì wøn kì wïj ta wïye. De wa ka bøl wïye kì wör. Wör møg-a cïb en, møg-a muuj en, kì pa di cäng a para en, cäng dhwödh, cäng tyam. Kì bënn en jwøl bøg bënn, kì bøg la bënn. Amen. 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 Wa ka bøl wïye kì wör. Myero wan kor yin, nying yong al yet myero wan. Amen. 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 Ba wiye ker gøn a thø ba ki mer. Amen. E ker gøn. Amen. Ager. O ker gøn a kur. A kur. Amen. Amen. Ane wø ke rir yø wur, o wur møg ni di chiang wa møg olwøg wa i di nywag. Men a nywag wa di chiang. Møg-a dwaddi wiye, ki bere. Ki bere. Gi cam mø na mi go pyel ki bere ki ba di cam. Amen. Di cam. Amen. Wa ke ri ryew wur. Gøn ce ke ken. Ken e yïdh gøn yïdh e kwany mie. Amen. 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 Wa ke riw da gur. Da gur. Amen. Amen. Arang ki pe orøge, ake wiy yath aryew ki pe orøge, wø dhwödh ki pe yielwa. Ki pe yielwa. Amen. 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 Anen bede dwa bede ba nyudhi ki pe kwødhun we Yesu. Kwødhun we Yesu. Amen. Wa bede cara ki mara me on, wa ba jaga yo orøg ki bede ko mla kedi. Amen. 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 O bede ki dye dwa bede ba nyudhi ki pe wiye. Cen wur møg ni ba møg a ben wa bøl wiye, ba wur kwøj. Ba wur kwøj. Ba møg a ben wa bøl wiye. Ben wa bøl wiye. Ki kwøj. Ki pwøj. Amen. Amen. Wan ayïm, dwøng-a cwäj. Yï ba ayïm, yï ba Jwøk mø dwøng ca. Jamm-a cwäj yïn bënn ki nywødh-a døngi. Bene yïn a kwööm. Bene yïn a jyäg. Bene yïn a yïddi kwøb, kwøb benen. Wiy døji men-a rum yï ki tim kì bër cam meneni. Wiy kwööm, wiy pädh, wiy møgí, møg-a ba di köbbi wan ceg wø bënn, wiy ge lïngi wan, wiy ge gwøg wiy wan. Ba dyër kinni cyäng ba cyäng yï pwøj, kì bër gïn-a gwøg yïn. Pwøj møgani, bi ara piny kì ri bër mi wan, o gen, o lunyø ki yudø yi ji, møg-a gwøg yïn kì ri wan, ama wuö. Kì cyängani, ba yïn a døg pwøj, kì bër gïn-a gwøg yïn, ken-a dhwøy kïddi, kì dhøg ør, ka wädi tïngi yïn mal. Ba møg ni gïn ogwøg, kì bër kïddi bënn møg-a gwøg yïn, kì yethi yïr me ban, kì cyäng meneni, kì ri møg-a gwøg yïn. Tyam, meneni ceth bi kwööm, ki kwäy, kì ri kang ni, meneni ceth. Amen. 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 Ba wiye, en a døg wa pwøj. Amen. O, mene cïb møg-a ceg wa ceg kinni, bed wa ba ji, ba ji pwøj. Amen. O, ba gïn me døj kinni dicyäng, ba cyäng mi pwøj. Amen. Kì bïn-a gwøg wë cyängani. Nywag mi cam men, men-a nywag yi Jwøk wa, wa olïng kì leb men-a omøg ki kwërø yi wë, wa olïng kì nyimïe, wa ba nyimee kì ri wë. Amen. Wa ba nyimee kì ri wë. Amen. Meneni, wiy møg-a cïb pyëw yi Jwøk, ki møg-a cïb en pyëw yi thyew. Amen. Wø bi ko ki mo ngi gan ki døngi. Amen. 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 Wiye ba pwøj, wiye ba pwøj, pwøj madøng. Wiye ba pwøj. Wiy, gïn-a mø wiye ceth, kì dhøg ogwøg. Bi cam ni. Amen. Amen. Gïn-a mø ya gwøg yie cam ni. Ba jwøk gïn-a. Ba jwøk gïn-a. Ba jwøk døj. Amen. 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 Wiye ba pwøj kì pwøj me døng car. Cen wur møg-a nana ba wur me pere ge tek, kì yie, kì pa mal ceng a lïngi gen. Ya kì ge mal. E ken wiye. Wiye ni yod ya kì ya cunga. Bor wiye. Ka kal gøn kömi. Jamm-a yeth gen a kal gø yan. Dhøng mi gø men-a rumi gø nyodh. Kene yï da ki yöö, men-a cung yan, dicyäng tin. Ge ba wur yïn jwøk. Wur yïn jwøk. Keløg ge kwany yïn kì ge ba wur yïn jwøk. Kì ba jwøk men yie ker gøn. En a cung yïn ki yiel. Wëdhwøng-a nyudhe yïn, kipa yï cwøl en, yï cwøl en, yï ör en, ka ákërø gøn. Ka ákërø gøn. Amen. Amen. Wiya yø kway en kì nywäg menani dicyäng, ákööb kì yïn me bän kì ri nywäg menani. De yöö mene bene kun gø nywag dicyäng. Akøl ri ka pöd gø yan. Nying wur mi dicyäng ba, wøde a dhaal wøn yi ryem wëyni. Wøde a dhaal wøn yi ryem wëyni. Ba pyëj møg-a pyëj i wød gøm. Ge gø ki wë, gwøg wë nen gen. Da bøl keny-a ör gen, i wë bi yiel ji. Ka wë gø kere gen. Ki dor ka tyel akyel, de gø ka tyel aryau. Ki de myër mø bän. Yi ji mø bän, ge dwøg ka pwøj, pwøj mø døng car. De kere møgø ni. Bany-a gwøg mø nen-a gwøg mø thïn. De ge pyëj kì wøde a dhaal wøn yi ryem wëyni. Cel gwed mø nywäg mi dicyäng gø køl yeth gwed møg. Gwed 9. Cäg kì kwan 14, gïti kwan 29. Ji møg-a nyi nywäg, ay wïj tø ko wakyel. Kì cen dong møn-a pödh. Ngäj ámuuj wøn ken da tyel-a gwed, a kwäj, ma ci wø gø wør. Yie kut. Gø wør wøn ki dhø English. Gø wør wøn ki dhø Bwøny. Yie cäng ma pödh en. Wøn wø gø ken gø døg wør ki dhø Cøl. Kwäj keny-a ákääl yi mal, yi wiye yïn, yi dwäy lal men-a pödh. Kiddi wa kwäj-a, kibere wïj döng me Cøl, a yøl pac. Wa kwäj-a kibere jøg Cøl ki lön møg-a bän kì yï gen. Møg-a rum wøn, e ji läg Yëso, a kway ji jwøk, a yïëy. Ki møg-a nud, yïdhi kömi läär, ki yöö men-a kway gen ji. Men-a røny, a cwøl ree a jak, a cwøl a jak, ki pa a yïëy, kì rø ji jak en. Kì lø yï ba røny, a yïn a dhudh mal, ken jø lwøng en ki jak. Pyëj yi liny, ki jak møg-a jak Cøl ki käjj-a bän, a tag-a bënn kì kömi läär. Kwäj thyew ba kibera ji Cøl, ji møg-a ba jak. O kwäj ba kibera piny. Wa ceg-a dwäy lal, ki wøw kwäj kibera møgø ni. De yi cäg run men-a ni, ni mi ki nyi cäg run, ki ya pëggi piny kì bøli wiye, ya nyudh en kì nangø a dwaddi en kì yij run men-a bøla. Wa ka ri 70 run. Run møgø yïn, kì yij run men-a ni. Kwäj keny-a kwøb gøn kì ji dwäy lal, ba kinni wøw kwäj kì cägi dwäy ni, gïti cöggi run men-a ni. A yøl dwäy kor, ni run 2026. Men-a tum run 70. Pït keny-a cägi Cøl kì wøg kì ji piny gen. Yi cägi run men-a ni thyew, a kööb ken yi run men-a ni, óbëëd a bøli käj, møg-a tun røw. Møg-a kwany wa wajji møg-a yïëy ki kwäj men-a ni. Mal gen ba dwäy men-a ni. Ryew gen ba dwäy bøle. Däg gen ba dwäy 7, a yøl byöl thïn, o ngwen gen ba dwäy 10, a yøl dwäy køn gak ki dhø Cøl. Wa pödh bøl wøn ki kwäj, ki nyi mi thyew møg-a rep. Nywäg ba møg-a kwøbbi wiye, ocung-a keny ni ba møg-a kwøbbi wiye. Mi ka twöd en, ka ör en, o ya yie kì bong kwøb mø kam yan ba møg-a, da møg-a gøn. O mø ka wiy cung-a, ba thyär, gïn ma rum yöö ki gwøg. De kì ri kwäj. E dwaay køny dwøng ni othum. Ya pa den ki møg-a ying nyi dhø gwed Mak. Bere wiy. Mena yïg rø dwøng ki bere wär gøn. Orang men-a nenni ki kömi wär gøn, wen-a wiy kì jadel. Orang men-a dhäli gø ki ryem, a yøl wëyni, møg-a jak wär gøn. Wun-a nyimi ya mø nyi ling, pïr ka ceg ya ki nywäg. Kin cung-a cung yan, ba teg mi Jwøk, ba døøj mi Jwøk, ba yïn Jwøk. Ma ki løg-a Jwøk nen. Mene dhudh wa ki thøø, a par wa di cäng tin. A par wa di cäng tin. Ti a ba cung ki bøl di cäng tin. Wa ma ko byan yi akim, kin bøl ka ya cha tum ki kwom piny keny ni. Ya døg yi yie di. Ya døg yi yie di. Mena ba akim a ter, ena ba akim dwøng. Ikal wany mi gøn. Møgani kì yedhi gwed-a Mak, gwed-a 9. Keny-a rum yi akal. Kì cing akim mø bän. Kì par-a be rwøn. Keny-a wør yi akim men, keny-a wør yi akim men. Akim ge døg ya cag-a kwøb. Nyi ge agen, keny-a wør yi akim meg. Keny-a ka yi akim ni. Ka ge kobi agen. Gïri ka wani an, a wadhi yi akim chan, go wan bugin ma cungi ge gwøg. De wiye ya dwøg en, e yi wany mi gøn gen ba akim a ter. Ore jwag ben de chan keny de keny de yin. Yune ni Jwøk. Mene me rømmen ki bere Jwøk. O yudin ki di cäng tin ba jwøng ni e ket gøn. En a chugin ki yiel. Kiri jambek. Kolo ye nyathïn. Mene ki yi tor piew. Ba Jwøk a ket. A chug piew i ki rien. Ka lwïy nyathïn, me nenni ki ngeth töc mø ngaraj. Ka lwïy ngøn mak, kiri del. Ka lwïy ngeth töc, kidhi rum. Ba Jwøk ka ket, a chugin ki yiel. Ka løg gïn a mey, mene piew i tor. I tøg-a nywøl ki budi. Ba Jwøk a ket gøn, a chugin ki yiel. Løg gïn a wiy, men a wiy mum. Ki ba nywøl dhäli yï cong. Ge dhäli yï cïj, kobi ba lingen. Ba yïe di a ket, a chugin ki yiel. Ko løg gïn a jak, men a kway ji. De kobi dhäli lim, e ji. A ge dhäli yï ki jak, ki ba kujin ki yï ceg a wiy cungø. Ki ba Jwøk a ket, a chugin ki yiel. Keny de keny di yïn, ba Jwøk a ket, a chugin ki yiel. De da wëy, me nyäg ki wa. Da wëy, me nyäg ki wa. Wa ji Jwøk gø dwa adit. Ki løny Adhidhek mene ni. Adhidhek. Men o kiej wa. Nywøl wäth mø ngaraj. Adhidhek. Men o dhwøy wa. Jamø ngaraj. Keny-a yïddi ki yöö, yï døg ka yï käl, kome gwed Zakaria, gwed 8. Kì ba møgani gen-a kääl kwø tun røw, gen-a yod wa. De kere møgani thyew, men-a møgani, ba møg-a kwøb yi Wëy Yëso, kì yedhi gwed Mak, gwed 9. Owø ceg kì kwan 14 ki ram. Obang owø yelen, a kì bøngø, yi bøl keny ni men, a köbbi wa kì wa dwa bënn bøl gøn. Ki tun røw, ki kwäj. Keny-a dwöög gen yi jø bangø møg-a døng, omedde ba wëy Yëso, ki wøde bang adäg møg-a ceth ki en, ba keny-a ceg gen, ge be ge ceg gen wïj kït. Keny-a bënni Mosà ge ki Eliya kì jø wëy gø kööb, ki wëy Yëso, a thyew ge teg ki jø mø ke be cwöb kì bøl gøn. Yag abïngwen nu ma døng cen, gïn-a kädhi gøn. Kì ba, keny-a bëëd a jammì møg gø wëy Yëso, ba yag adäg ni ceth ki en. Ayøl Jøn, kì Pïtør, kì komen, omiya Jøn. De ge dwöög yi jøg-a døng cen, men-a de ge ceg yïëy kì kwan 14. Keny-a dwöög gen yi jø bangø møg-a døng, alidh gen tedø mø gïïr kì bud gen, e jø pwönyi ceg opëmø ki gen. Keny-a lidh Yëso tedø, angöng gen ki men dwøng, ka ge reng-a yïëy, ka gø mal gen, ka gï pyëj kinni, wu kømmi ngø ki gen? Ka møge løg yi ngede kyel, kì kali gen, kali tedni kinni, Jalpwönyø, ya kääl-a wøda yï, ma re da wëy rac, mø männi kwøb, anen. Ngede kyel men-a løg, ba wïy, ki per wød gøn. Jalpwönyø, ya kääl-a wøda yï, ma re da wëy rac, mø männi kwøb. Kì nyi magi yi wëyni, gø nyi lenge piny, ka dhøge nyi thugø kì oböy, ka lege nyi mwød, ka nyi ceg-a yi tel. Jø bangi ákwajja kinni, ryem ge gøn, de ge adhäl yi wëyni. Ane wïy, men-a gøggi ber wød, ki kam mø bär. Møgani dhäli yï gøn, ya gøn-a ke yï ki mø bän, wa ki møgani thyew, møgani dhäli yï gø ki yod. Ane lïngi ber Yëso ábï, Yëso yud e tøg, Yëso kì keny kwäj. De ma jø bang Yëso ge nuti thyew, ogwøg, wïy gen ngäny gen, ge pyëj. Wiy gen wuö thyew me lwäth, yï ji, yï tet. Kì da bøl keny ma ör gen, yeth myer mø bän ka ji yier gen, ta wëri cedi yï gen, de jal gwøg men, ábï yï gen. De møg-a ábëën en kì døøg døg gïn. Adhäl ogwøg, kì jøgani. Wøj-a kinni, jø bangi ákwajja kinni, ryem ge gøn, de ge adhäl yi wëyni. Ka møge løg yi Yëso kinni, wu rwinye pyëwe mø ngi yïëyø kinni, ya opïd wang, ya obëëdø kì kal wun. Ya opïd wang, ya ngina bedi wun, kääl wu nyathin yia, ka nyathin muji. Keny-a álidh Yëso yi wëyni, ajwar nyathin ki tyelø, ka opödhø, ka ree ngyel ki piny, dhøge othugø ki oböy. Ka wiye pyëj yi Yëso kinni, a keny me bëëdø kidi, atye ki en e ree da ginini? Ani nyathin akääl yi Yëso. Wu jammì nyi kööb ceth, a nyi nenni wïy yethi cam. Ge cwöb, ka ge lidhi Yëso. Ka nga be Yëso nolöggi kwø, yal nya nyathin, a pyëjø wïy kinni, a kam me bëëd di abëëd ree da ginini, a ree da wëyni, møg-a tyeli yi en? Ka wïy olög kinni, kir-a nud e thin carø, nyi leng-a mac, ge ki yedhe pï, tyel me gïïr, yi wëy rac meneni, e dwaddi nëggi. Kir-a nud e thin carø. Mere wøng ki women. Yij gø bar, yij. Ake yij kïm, ake yij ji mø bän. Alidhi ber Yëso abi. Dene pït, wøl, wu nwadh-a mathin. Nyi leng-a mac, nyi leng-a yedhe pï, yi wëy møgani, e dwaddi nëggi. Keløg e tugø ki yïí, ywöng yij ki per wøn ka wø køny. Ani wïy en a yöm yi yïëdi. Wïy en a yöm yi yïëdi. Ki pa orang men orang, a wär gø ro nenni yï gøn. De bung gïn me cwi gøn gø. Akal en kì käj me bän. De en thyew ma ngäny en kì wär bang adhal. Møg-a kwøbbi wïy ba kinni, keløg e ócugø kì yïí, ywöng yij ki per wøn ka wø køny. Aköbbi Yëso kinni, keløg yï ócugø yïëyø, jammì bënn nyi cugø göggi ngan yïëdi yïëyø. Keløg wïye pyëj, o wïye kööb kinni, keløg ócugø kì yïí, e pyëj Yëso, ywöng yij ki per wøn ka wø køny. Ani møgani thyew ge døggi yi wëy Yëso. Keløg di ócugø kì yïëy. Ma wïy ja kwøb kinni, keløg ócugø kì yïëy. De wïy lunyi e kööb thyew. Keløg di ócugø kì yïëyø. Jammì bënn nyi cugø göggi ngan yïëdi yïëyø. Amen. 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 Ayier wïy nyathin kinni, ya yïëy, de yïëy anøg, køny yan, o yïëy a ree mët. Ani thyew gø ba dyër me gøn, yij gø, rum gø pyër. Yij gø bar. Ma ácedh käny mø bän. Løg áyïe kïm, keløg áyïe mø ákööb, cam gwøg jamni ngänyen, keløg ájam pac. Ye gän ácedh yï ge thyew, kì pa kwøb wär gøn. Alidhi ber Yëso, alidhi ber thyew. De ma jø ba gøn, adhal møgani, ani ce ni pëth thyew keløg ócug. De wïy me nuj a wun løg yø. De ca yier. Ayier wïy nyathin kinni, ya yïëy, de yïëy anøg. Ya yïëy, de yïëy anøg. Køny yan, o yïëy a ree mët. Ka lidhi Yëso kinni e ceg, ka kulø yi tedø. Acere wëy rac, ka gø köbbe kinni, yïn a wëy a ba mïng myëlø. Ya köbbi yïn bï wäg kì ree, ka yï gudøg ree kedi. Anen wëy møgani ge cöw yi Yëso. Yïn a wëy a ba mïng a myëlø. Ya köbbi yïn bï wäg kì ree, ka yï gudøg ree kedi. Ba keløg yï dhanhø cag-a yiel yi, ba wudhi yiel yi wiy nø. Kipe wëy Yëso, keny-a bënn en, keny-a yiel gø wa. Wan wudhi yiel wa wiye nø. De wa thödh en kinni na thër, wa thödhe ki teg. Kipe ka dhwödhe mal kì jø thøø. Ake cöw ngan rac. Adwög, mø ta meni ni adwög wa, wøn en wan mi cagø dhi yiel ka wiye nø. De wa thödh en thyew, kinni ni me nyan, ki yöö me bënn-a yi yuu gøn. Kinni na thër, o pa dhø kinni o ket, wa thödh ki teg. Mø nyi kwøb en kì dhø cögg-a gwed Mark, men a nyi kwøb en kì dhø cögg-a gwed Matthew, kì dhø cögg-a gwed Luk, wa wøren, bø kwøg. O wëy rij møgani, wa köbbi gø cuggi yïëy ki cet, wa ji møg-a yïëy. Wa ji møg-a yïëy. Ayier wëyni, an e ge cïr wøg kì ri nyathïn. Ka ge köbbi ge gudøg ree kedi. Ayier wëyni, e tyel nyalni ki men dwøng. Cudhe abënn-a wäg kì ree. Ka nyathïn odöngø kì piny, ni ngan thøø. Ka kwï tero köbbi kinni, athøw. De amak ki cinge yi Yëso, ka gø ting mal, ka odhwödhø. Keny-a dhwödhi mal, apyëji yi jø bange kì wëy gen kinni. An e nyathïn ki ting-a mal, adhwödh, ma keny-a bënn wøg mø, wëy møgani wøg, wëy nyi lengi, wëy nyi nyali. Odöngø kure piny dhene ngan thøø. Ka jø rum te dhedhe me thøø. De ating mal yi yïëdi. Wëy nen, a ke record me gø ka dhanhø me nyan. De keny-a wädhi gen kal, keny-a wädhi kal, apyëj yi jø bange wëy gen kinni, wøde a dhaal wøn yi ryemi wëyani, a yøl nyingi nywag me ji cyäng. Wøde a dhaal wøn yi ryemi wëyani. Ka ge köbbe kinni, gïn-a men, bung gïn cuggi kääl yi wäg, den a kwäj yi Jwøk ki twön røw. Den a kwäj yi Jwøk ki twön røw. O ba møgani a kääl, ko kwäj yi Jwøk ki twön røw, men yø kedhwa yedhi dwan møg møg, e kwøb-a yedhi gwed Zekaria, gwed Abidøg. Wëy møg-a tung kì wïj pödhe. Wëy møg-a mïdh wa kì yedhi töj. Amïdhi jagge, amïdhi jie, a be wudhi wac-a amïel. Wëy møgani ge ba cuggi yiel, cang-a kun ngø kedhwa kì kömi lab keny ni. Den a kwäj ki twön røw. Den a kwäj ki twön røw. Wëy møg-a nyäg ki yïn. Wuga köbba ken twön røw, bede twön røw nyi kedhi o ken yaka bekum i tam mi cam piny, a i tam cam piny, ki cam del. Di dwa ceg cam wëyi ki møg-a Jwøk, wïj thödhi ki teg, møg-a nyäg gen ki wëy møgani. O møgani nyodhi Jwøk, kenda wëy me tung kì wïj piny tøl. Da wëy møg-a mïdh tøl, yedhi töj. Da wëy møg-a kyer, me nut. O ji ngø ge ba yïëy, kì gen yedhi töj ngan rac, gen yedhi töj ngan rac. Kipe ga lïdhi yedhi käl me ngeny, gen yedhi töj. Wäde ki nywøle, møg-a gen yedhi töj ngan rac. Keløg ma kwøb yi wïy men-a ni, kì gïnyi leng-a mac, gïnyi leng-a yedhi pï, e dwaddi nëggi. Wëy møgani ge ba nen, kì nyi kömi lab. Møg-a kwøb ya kim kì run a kwøbø gøn. Run 2016. Ya kwany cäng ádäg møg-a tun røw kì bøli jwøk. Ki bene ba ki me tër. O kwøbø gøn ba yath mi yodel, mi keny-a kwøbø gøn yeth gwed gac. O yaddi ki cam wëya, ki møg-a ba møg-a gøn. Møg-a ke yïdhi yïdha, møg-a nenni nyinga, møg-a kømøn ki ngan ngan köbøn. Abe ba kwäj ki tun røw. O ngø mene kì dwan, ba ka mø bär, de ba møg-a köbb tyëng Israil thyew jwøk. Keny-a be ki ngøran, keny-a døøg ni ji piny, ka kway gen yi Edra. Wang ni jwøk átïng mal ki jatöng mi nyinge cwøl á Zakaria. Átïng mal ki jatöng mi nyinge cwøl á Hagai. De Zakaria, keny-a köbbi jwøk, kipe kwø cäng mø tun røw møgani, ki bere ji. Kì tyel á kwany ki ji rum, wu dwa däth. Kipe wu yïddu ki teg, men-a kääl pan mal. Wu löngi gwøg. Men-a be tun røw men-a yie ken. Ya ba racam yøw. De men-a ba tun røw ki kwäj. Kipe keny-a pëj yi wäd bang. Wa bënn wa ba wäd bang, wa ba nywøl bang mø wë Yëso kì piny keny, mø a ceg yi gøn. Keny-a dhudhe mal kì ji thøø. Møg-a köbbe wa. Wøke. Yeth gwed Mak, men-a ni kër gøn. Gwed 16, ge bï ki tøg yeth rang di cäng di wa ke møgani, kipe wa ji møg-a yïëy, kipe keny-a ba wäd bang a pëj, kinni, wøde a dhal wøn e ryem wëy møgani? A köbbi kinni wëy Yëso, kinni, bung gïn cuggi kääl wëy ni wäg, den a kwäjji jwøk ki tun røw. Mene wøng ki wa ji møg-a yïëy kì ji piny men-a ni. Yïëy da teg mø ryemø wäg ki wëy møgani. Wëy mø mi ji kì yeth töj. Wëy mø mi ti gwøde ki nywøle kì yeth töj. Wëy mø mi jagge thyew kì yeth töj. Gwed Mak, gwed 16, ceg ki kwan 15. Anyi twøl kì bene ceg møg-a wë kwøb wa ji møg-a yïëy, ki kwøb kal wøn jwøk, pwönyi wøn jwøk, kømmi møg-a jwøk. Ka gï köbbe kinni, kedhu wïj piny bënn, ka tero bënn pwönyi wun ki wun døj. Ngan-a óyïëy ka jwääg óyiel. De ngan pa yïëy, ócay. Tyëng-a yïëy ónëngi ki tegø, men-a göög en ki gïng-a ngø. Ge óryemi wäg ki wëy rijø ki nyinga. Keny-a dhal wäd bang kì yeth gwed Mak, gwed 9. Ba wëy Yëso en a bï be gwøg gwøg. De pëj kì yø gïti wang, ya kït e gwøg wun. Kipe bï wa kunyen, wa nyudhen, wa kedha be gwøg gwøg. De ka ma bënn ke wïy yan áryew. A wød ka kut tyel áryew. Mege be gwøg gwøg. 12 ör en, ka 70 ör en. Men-a wøng kì 12 møgani wa møg-a rum yï wø ki røny. A tyëng wöd. Yø kì kal a en ni piny men, da ji ma rum røny, kalo ji rum røny. A jal wöd, jatöng, okwër, jal pwöny, jal kwøbbi jwøk, a nged kwøbbi jwøk. De thyew, 70 møg-a kyeli ba ji møg-a ceth kì bang gøn. Tyëng-a yïëy. Yïëy tyëng gï raj gøn. De keny-a ka ja köbbi kinni wëy Yëso, ma men di cäng ba cäng dhwödh. Kinni teg men-a dhudhø mal kì ji thøø, teg men-a thyew a wëggi yïn kipe wëy gøn yïn a rëy. A köbbi wu, wu ki wïy yan wu ba kïj. De da ngan ör yan bërun, men opwönyi wun, men onyudhi wun, men opadi wun. Ayø wëy kwër anud ki wa ki kömi la men ni. Teg men a wëgg-a wa, akor kinni, ka gï köbbe kinni, kedhu wïj piny bënn, ka tero bënn pwönyi wun ki wun døj. Ngan-a óyïëy ka jwääg óyiel, de ngan-a pa yïëy ócay. Tyëng-a áyïëy ónëngi ki tegø, men-a göög gen ki gïng-a ngø. Ge óryemi wäg ki wëy rijø ki nyinga. Ge ódhumø ki dhøg mø path ki dhøg gen. Keløg ge ómøgø ki tholi, a ge ómødhø ki sim, bung gïn raj me kedhi ri gen. Cïng gen óthany gen kömi tyëng-a buud, ka ge ódönyø. Wa óryem wäg ki wëy rij. Cïng óthany wa kömi tyëng-a buud, ka ge ódönyø. Tyëng-a thøø thyew, gø tyëng-a óman, ki köbbi wëy Yëso, a tyëng-a óman, ki tyëng-a thøø. Tyëng-a thøø kì yij rum, tyëng-a thøø kì yij wëy, cag-a tyëng-a thøø kì yij dël. Gø dhwödh mal. De wøde a dhal wøn e ryem wëyni? Wa ji cøl møg-a yïëy, kì käjji di wa bënn. Wa dhal wa e ryem wëy møg-a cung wëj pinye. Wa dhal wa e liny menani. Jammì møg-a mïdhi wa kì yïdhe töjji ngan raj, e nyinge ba mïj. Yïdhe ba ceg wa ba leny. Wa ónen ki jammì møg-a göggi riji, de waca yuor. Wa ónen ki jammì møg-a göggi riji, de waca gäy. Wëy møgani, ge ba tuggi ryem yïëy, e waca wäth yuor, e waca wäth gäy, de wa ra køm mal, be nyäg. Wa liny ni nyag wa kì dïngø, ba kenyo kedha, be kwajji jwøk, ki twöng røw. Wa men-a áköbbi wa, yi jwøk ki dhøggi jal wud mi gø men-a nying gø cwøl-a Pøøl, yethi gwed Roma gwed 8. Kinni kedha yi twöng røw ki kwäj. Anen wëy jwøk møg-a muuj, amen-a göggi wa, kinni wëy gen ceg-a dham kì bøli jwøk, ki pere. Ki pere. Døøg acel kì møg-a ákwøbbi yan tïni kì kwøb, ram dël møg-a ákwøbbi yi Akim, kinni bong nen møg-a obed nud. Ya run 2015. Ka 16 obed. 17. Ane wa run 2026. Bang run 10. En yöö cöp. O, ya bi døg yi Akim møni kedi ki pa. Akim atir, arum ya yod. O yod dël møn-a kal. E yath. Møn-a ba wun jwøk. Buggi mi cuggi pari. Wa Akim acel keny-a døg yi bad. Awi wa gïnga yi bad. Kinni ba dhal mø bad, yïn ni ba dhal mø bad. Yïn keny-a kedi yïn. Wëy rij møg-a nyäg ki yïn. Ki yïdh-a nyäg ki yïn. Bøli keny-a men, men bøli keny-a ka dhïn bøli jwøk. Liny ni ba lwängi yï kedi, ki pa liny ba mi jwøk. Møg-a köbben, ki kedi ki rani, e köbbi räth. Kì liny ba mi jwøk. En a nyag liny. Kì ri twöng røw menani. Mø rum yie ki wør. Rum yie wøn ki wør. Ba møg-a cuggi wøn jwøk. Ki pa kwøb pac, pa kwøb jag, pa kwøb ji, ki pa kwøb piny. De men ni thyew radi ka bri, ki pa kì riji, yi ba dham. Kì riji, wødi ki nyari, ba dham. O keløg pa kwøb ke ji pödhe, alöög yi dha rumi nen, ki pa, yi ba dij, yi ba twöj, yi jammì møg-a gøggi. Kwäj ki bëëd wädde ki nywøle me ngøn mag, kì rø ge bï ki wøg. Kwäj ki bëëd wädde ki nywøle, møg-a läw ki wa, a ba kööb ki wa, a käj ki kuj wa, Kinni ka dwöög gen yi yöö. Gïn ni menani bung gïn cuggi kääl yi wøg, di na kwany jwøk ki twöng røw. Bene møg-a kwøb yi wë Yëso. Liny a nyagin, ki run a run a nyagin ki liny menani, ki ngaraj. Jwøk köbbi yïn, ki bøl keny ni men, dwöög yi gøn. En a ba yïëdi. Thøø tyam en ki pere. Thøø tyam en ki pere. De wa dhal wa yi jammì mø köbbi laal. Kwäjji nøg. Cam ki gï cam menani nøg. Gï cam dël, en a gï. Ma ngan nøg en cam ba but. E wïj ba teg wïn. Cam wïj ma ka yi twöng røw cam møgani. Yi gøn ka nyakani twöng røw thyew, rum gï cam a bï. De wa a bï nyi rum a ke kwøb gï cam, gï cam wëy. Ma ka wangani, wïj men bene ba yïëdi ba ngan a lïng. Ki bøl keny ni, gwøg ca cigg e ba but. Ka di cam óthum. Ka wär óthum. Nin bongøn. Nin bongøn. De da, ki keny-a jwøk mø na di yan, keny-a rumi jwøk, ki twöd. A ceg gen ki tyëny, ki kyëj, ki lwøg, jammì a bënn. Da dhanhø dwøng ma kyëj, kinni bëëd a dï ngø? O ya løg jeth. Kinni wa bëëd a keny ni, kinni dël a ba døj. Ya dø wïyø ya ka bø ko kinni dël a ba døj kì ri ngø? Aram de me bëëd dï ngø nut. A ngø gøg. De ryew pëj gøn. Ba ki cung a ri ngø? O møn be ya da pëj ngø ba pëj ni ma ya. Ya ko yi de ba døj. Yi cung a yi ngø, o wø ko wø cung a mal, ya ne ke ya cwa ko mi tyala, a ko ngø de cung yi ya. Ka døg pëj ki cung a ri ngø? Ka ngi ji gøn, ken ge wøng yo ku ji ya. O koni ken. Ram dël ki kët ki jammì bënn ge yiel Yëso. Ka yeth gwed Icaya, gwed 53. Kwan 4 gïn kwan 5, ya dwadh gøn yep, ya bwønyen en gï karam. Ya bwønyen en gï karam. Jammì ka kømmi keny-a kööb-a, ngan-a nu pa nyi yiel møgø ni jwøk. Ki pa be ba dhanhø cyeg. Keny-a yïëy. Tyel me ngeny ka be gï be adï ora, käl kömi okor, ge nyi døg lor, o ge nyi døg lor, o pyëw ngaraj ca min. Ki døg okor møni ki lor, o ca pëd, cang-a käjj-a be ge ba ram, ka ge o ceg ram thyew, ka ceg kwøb, ki ber møgani, o ngaraj. Ca wuj, ca cøri keny, pyëw ca me ca yïëy. O yï ca ywøg, o jwøk ca ba, yum ya yiel. Yum ya yiel. Yum ya yiel. Yïëy møg-a, yum ya yiel. A be ken kere kwø jammì ba jammì ram dël. O ji mø yi pyëw thyew ba ken. Keny-a wänyi Icaya wänyi gwed 53. Kwan 4, kidi kwan 5. Ki gwed Matthew, gwed 8, kwan 17. Ki kyel wänyi a gwed Peter, gwed 2, kwan 14. Gïn-a ba yath ki bera, a nyi köbbi ber kì yero me yiel, yi wë Yëso. Buggi mi nyinge jwøl-a ram dël ke, me ke dël men, ki pa dël men ba akwër. Meni ba ki beri, gïn-a göög. A mïdhi kyedhe töj, ke ji wänyi, ka bi ki cam. Ka bi ki yath, ki pa ba yath ki beri. Ba yath ki beri rumi, ba yath ki beri lïngi. O ma tyel mø dwaddi nywag, e kenyi ni. O köbbi ri ki yöö men-a dwaddi yï. Ni me yeth-a cäng jwøk aryew, adäg, angwen møg-a kööth. Wa nywag yi kwøb wëy mø nyi mïdhi ji, kyedhe töj ngaraj. Ya käl kömi gen, 17 wa nywag yi ya. De keløg yi ba dhanhø nud e yï pyër. Yï nud jaga yi jammì anen yi, jammì alïngi yi. Wa nen. Ri yudin, yï kïdhi ca lew ki jwøk. Kì kömi la men-a yöö men-a nyi jwän ma gwar yi ngan rac. Kì pa wa ba wëy, wa bëëd a ji dël. Wa yi kömi la men-a ni. Kur lïngi, kur nëni, kur lëbi, pa dha lëbi na köbbi yø. De gïn-a cammi a kïdhi dhøggi. Kur cingi, gïn-a nywalin, gïn-a kwanyyin, kur tyeli, kun-a kedhin. O møn-a jabang piny ma kwönyan, yi wëëg wangni, abe kì wïn abe ba ceg ya, jammì. Jammì abe kì ji rang ya ge ceg a wil. Jammì abe kì ji nen yi television, ge be ge ceg a wil, kì ba jammì ni ge cwaga, maji tur, maji ram dël, maji kïm, maji ywøg, jammì ni ge na cwag, yi jammì ni. E keny-a kwøb tur rø be nu teg, ri a tur yan ka television. Run 2015. Gïn di cyäng pwøy a neni television ba, e løg ya, a løg ya, nena pwönyi mi wuod. De jammì nyudhi nen yø. A jammì ka yudi ge ji tur ri lïngi ki wur, wuci wu ywøg ki wur møgani kyel. Kì pa dha men-a ni, nyi døg keny-a ni ki cäg, keny-a leth, nyi døg keny-a cäg. Wur kïm. Yi ri yïn yi jwøk. Ya ca ka thur wur møg-a nge kal bënn. A pa dha wur mal jwøk, ki wur lej jwøk, ca ka wur møg thil jëru, a wur mal jwøk. De ba dha ma mal jwøk kì ji tur pyëw, u yï cäg thyew ki tur pyëw men-a kyel ge käbbi ri thyew. Ya ca kì bi yïn. A ceg ka television ya wu ceg ki cäng kì ri däg. Gïn-a nyi mø cwøl-a, gï piny kì television ma be nyi nena, kwøb kur. Kur ya ba badin. Kì jammì nyi nen. Cag-a ge nïn ki pa jammì ri ji. De ba jammì wa kwal kwøn cäng møg-a. Mø wëy-a ba cam yan. Da yï nënni o kwøn cäng pödhi gen. O dhug yï dhöö mal, yi nyi teli mal, yi ywaji mal, ba ge ba kwøb, yi døg dwøg. Ya ceg ka, ya wi television. Cung yan, ki cäng kì ri däg. Gïn-a ka wødhen, a cyëg-a internet, wa cyëg-a ki cäng kì ri däg. E wangni, ya ceg ka cäng kì ri däg. A yøl Facebook mi tyel mal. A cyëg yan, e ceg-a 2015. Keny-a døg-a Facebook yi yie, ya 2011, a be a kwøb gwøg wun jwøk kere. Kwøb gwøg wun jwøk. De kì wang ni thyew. Ka yudi kì köbbi la men-a wang da ji me tur ki yïëd mø bän. Ya gø ji win. Yi dhanhø ma be ngänyan. Kinda nyø men me dwa win mia. O nyø thyew men-a ni a ceg-a kal yïëy ki mø bän. Ka tyëng kwøb du mø bän cwöl ki ber bän bø kwäj. Be nyø thyew men-a be nga yi tur pyëw. Ya ka døj, a løg-a dwa winy mia muj. A gø nyø thyew men-a ni gïn-a kwøb nge kwøb. Kì nyi lwøng yi di. Ebe ba pej. Ya da ngø. Kì da kør. Ka kì dhe ka nyi ka dhe ya. A yøl a ji wänyi kwër. A wër ya ni dhe wänyi. Wur, en cäg, kì wur. Wänyi wur. Ka dhe ka kwøb ci ji rø ket. De ka kelli kömi gen, ka cam wëyi ki møgani, yï ca thedhi ki teg, men-a rømi, kene beri nut. Ka mali jwøk, ki wur mali jwøk, ki wur leng jwøk, yï ca thedhi ki teg, men-a rømi kene beri nut. Ka dïdï ki cam wëy ki pa. Ya bër ya. Ya ngi pien but ceth kì wëy. Wëy ge be. Ge nyøødh, ge nyøødh tar. Be ya dïdï ki kwany tar. Path e kwøøg ba ran kër ba. De jammì lïngi yï. Yi bø keny-a thyew wøn-a jog riya. Kidø wïn møg-a nud kì ji wïn mi a ge ba wïn møg. Kipa ji bø ngany tur pyëw a orang men de yïn ka gø ji wïn ba møn yï dø kal mal. Wany dø kal gø men. Ga rumi ge wïn men ni. Yi yudin kini. Yïnge kï mar, men yï bi ba yïnge gøn ge yak mø gøj wïn. Ka ngan me odø gøj, ka mø dø lor. Ka ngan me odø, ka dø lor. Anen. Wïn ogø ba wïn, ywøg ki wïn, gøn ki wïn kïn. Wïn thyew wa ca cung yan, kì keny ni. De be ba ran røw, kidø tyeli, ka kun. Kì ba mø nyi köbbi wëy Yëso kì nya ceg gen ki pwöny kì dhøg gwed Matthew gwed 5. Kì løg tyeli yï pej en bø røg. Muli wøg. De ba wøng kì pej piny kì piny a pala tyeli muli wøg. Cung tyeli, kì keny ni. Ka ja neni, kì løg da pyëj bini o pyëj. O gwel a mac kì ji pyëw yi. Jog keny ni. Keløg-a yie, keny-a kedhin, pyëj o pyëj keny di utug-a tur pyëw, a keth. Odøg ki cag, odøg ki kier. Jog keny ni gïn di kön nøg keth. Ba, ka je kidha tyela ka kun ngø. A ceg-a jog yie. Cingi thyew. Pe de cingi yø, keny-a ngø a nywalin. De cingi riji men ngø. A ngø gøg, ki jamm-a gïdha wïgni Jwøk. Ka riji cingi. Men thyew, a be ba, kì dï dwa ngany kì cingi ka keny ngø. Keløg cingi men yï pej ji røg, muli wøg. Men wøg kì jog. Jog. Yï ke. Keløg yï ba dhan, ba dhan mu ji dwa ngany kì nam na thor yï. Kipa kwïj ji møg-a be ba møg-a thödh. Ba møg-a ke be gwel mac. A ke be kwøb ki nga raj. Kidø yï leng piny. A yï dwa ngany cingi men ni. Riji men ngø. Riji keny ngø. Yïdhi thyew. Yï dwa rum ki ber gen. A ngø lïngin. Yï ngan köbun. Jamm-a lïngin ki television. Jamm-a lïngin e ka ja tyadh yï. Keløg e ka ja wøw, e ji mara kwøb a wøw. A tyëng-a wudh, tyëng-a bwat. Keløg e yïdhi pängi ka møgani. Anen, yï kïdhi gen e jorøg. A yï kïdhi gen yïdha kali, mø nga raj, a dör, ni nga raj, a je beri lany. Yï dwa kor, yïdhi thyew, kidø angø a lïngin. Angø a lïngin. Obere wang keny ni en thyew, en a myeg yan. Kidø kuddi gïn me lïng yan, en a wun e Jwøk. Kipa ya be da käj, käj ki röm me dwøng car. Angø lïng yan. Wur, ge ceg-a kiej. Jwøk ja ka be luri. Wur ceg-a kiej. Møg-a lïngin thyew, kena wur men-a kwøb. Ceg-a ki kadi kwøb, ka ceg je be piny ka jwøk kwøb ka ki jamm-a køng. Kipa, møg kwøb ya ki de min leth, ki kwi kwi ne kwøb ya di ngø. Da je mø cwøl-a ge ba negative Nancy. Bung piny me døj me nut. Jamm-a gen ge rije, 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 bung me døj, mø mini ka tuo. O ka piny keny ni, mø ni ceth, gïn-a pa ngïdhi, wïj ceth, ceth, kwøb ki ge kyel, anen, bung me døj kom lad. A mø ni ngäny wëggi ni mø di ngø døj kom Doubting Thomas. Baba. Ji mø ba yie. Kit a ba gø cuggi packet. De ji nø. Jamm-a gø lung ngänyin. A kør gø lung ngänyin. Pwøn a käl ka jamm-a ni ka käl mar, baba. Anen, gïn døj men ni cup. A cung. Kipa pïr abi. E ji mø jaggi pïr. Anan yïdhi, ge dwaddi kor. Gïn angø a lïngin. Angø dwaddi ka yïdhi. O ngø ge ji kal-a wun rac. Ma bung wun ma dwaddi lut. Kom la ka ba kwath. Mene wun lut kede. Kor yïdhi. Wangi thyew, dwaddi kor. Angø a nenin. Angø a nenin, nyingi töddi ngø. Keløg a jamm-a rangin, jamm-a neni ki television, jamm-a neni ka yi cadh-a yï. Wangi dwaddi kor. Cïb wangi ri Yëso, yi cadh-a yoo men-a bøb bøb. De keløg wangi a ke tum, yi lidhi gïn. Wang ni thyew nyi pejwa, yi göj me ki dhø kor. Kì yï ke suk, wang lith, wang rwaga. O ngänyin, kì yï wungi piny. O ji mø be nyi toro pyëw. Toro pyëw bene nyi ken gen ka jamm-a ngyew gen. O ke be ngyew ki jammì møg-a ba, yï bung lwøng. Ka gø wïth, ki be ongyew, kipa kene toro pyëw mi gøn. Keløg yø rugeni, toro pyëw bene wa kani nyi gøn. Wangi. Kipa Yëso ko bidhi ngø ken keløg a wangi pe je boro, boro wøg. Mere wøngi jog. Jog. Wang mene ni. Ka wang toro yie gøn. Dhøg. Kwøb mø kömin. Ki gï-a camin thyew. Kipa ki dhali gï-a ba kini angø bele ledi. Gï cam mø camin. Gï kala død ki beri. A gï kala riak ki beri. Kipa ji mø thyew, toro pyëw mi gïn ni kan gï cam. Tïng ba cam. O cam ba yam. Gïri gari den. Ca o cam yam. Kipa pyëw o toro. Kene gï cam ket. Nyudhe yi møg. Nyudhe yi athap. Jamm-a kyeli. Angø a bele lebi. Angø kidhi lebi. O wang ri nyi ken yan ka jamm-a mi. Ela cam wa be ja kwäj, yi köm me yuu ja møg ni thyew. Ya be ja kwäj, yi köm nyi gal be ba ice cream. Dø wa lïngi yan, a wëy dwøg-a løg. Kene na ngänyin kì døøj, kì gï cam ni pa dhø gïth ki deli, keløg ba mø, ba sim ki ber deli. Ya ka la ka na ya ko kwäj kedi, de ya pod bora cam ice cream. Anan ba mi ko nyim ya kwa. Gï piny ngänyin e raj, de yi nuri ba cam kwa. O jammì gen en nyan ka nyan yi nge jam. Jam na adi yan cen. Kipa jam ni cel mal. Abe bong mø ka thap, mø ba yie ki jam ni ni. Cang amen adi yan cen. De mø yie dwa wøg ki jam ni gen jake wøg. De ge duoge nien. Ka duoge de nien, o ke ama mø pe bong wøg. O ca ne ni nang a wuor, e bur a kong. Ke ni ka di ma re ke piny, e mo ga yi ba. O mo yu di bur ke ni. Di cam, mo ka tai. Ka be ni, cam a dog dog. Na mø ba gwer kidhi gaj, kidhi gwer gaj. Ke kwø møg mene ni. Da mene ni, yo ba ngij, kid gini ka ba nagi. Ba mø ba jam ngaraj. Ba wëy mø ni. Ye gan ja dwøng Billy Graham a pwönyi kire møg ni døøj. Yi kwø, wëy møg kali athap, wëy møg kali møg. Yi møg be ken rij, ber gere, yi ber møg ni. Angø bele lebi? Angø a ke yi dhøggi? Gini ba døøj ki beri. A ba thøø ki beri. Ki ba jammì ni, a tøra senses abïj mø da cham. Ki da ni le, five senses. Gin ye pej dan. E jo røg ki kom la. O ga ka la ngaraj ki yien ma ban. De keløg wa ba da yep. E ja yuri ki yep pat. E ga ka le mø ngaraj. O ja tap. Ba bï ki ya ba jal thap. De cedhe ba mäth. Mäth møgani thyew. Møg-a cedhun, a kun møg-a kedhun. Ki mäth møgani. Angø gø wun, wu ki mäth møgani. Ki ba mäth, men-a köbbi wa keer. Ka ji wïre ji, ka thal, thal bun mø nyaka mø ba ya kag dø. A ka ji ba mäth ki jammì ba kegen. Wu ka kan. Ane cang ka kan. Ki cang ne. Ki pa ka tegge ri gen. O ba cø ke ba møg. A ji mø ni go ka, a gi cø ka ta mø cø ka ban gon ket. Ku ke ya ta. Wøn en wa ke ya tam døng. Ka cø ke wøn ka tam døng. Ka cø ka nyeng jammì del ke ca del. Ane mø ka be twi del gen. Ki jammì ni. Yam ni twi del. Ki ba pyëw ba kwöj, keløg a jammì nu ke del kwan. Ba jam. Wel møg-a dwar. Kini nywøl ki wäd. De ya kere gen. Wu raji gen ka per gen. Ka per gen. Yi yud, e ri da kach mi wëy. Ki rödh mi wëy. E nyi käl ji, a yud ji mø nyi käl wëy gen. Ki pande wa bene ka ringen, ki yïr ba pyëw kì wëy, o pyëj ji kwöj gen. O tur pyëw mene bi yïn nen, o cung. De ya köbbi yïn, yïn a nyathïn mene lim, nyathïn mene lim. Pere teg yi Jwøk. Wëy Yëso men-a ber ka par wa di cäng tin, a dhöög mø ke thøø ka peri. A bï köbbi läb ka peri. Wëy ko ka lïng ge ba wëy Jwøk ke peder møgi. De jammì ni, jammì a købbi wïy men. Kene wör wa nyi leng mac, nyi leng nyi dha pï, wëy raj mene ni, e dwaddi nagi. Ki ba ngar raj, dugi me dwaddi ki beri. Akø di wër bï ba, ba reny jam. Yedhe gwed Jøn 10. Kene ngar raj ka be nen, bï ba kwat, bï ba näg, o bï ba reny jam. Jegani wara ngudh jam. Bï ba reny jam. O ji møg-a döng, ge döng yi tur pyëw, ge döng yi ywøg. De dha men-a røm ruj, ge ngar raj. Ka göögani, ka yi göögani, ka yi göögani, ka yi göögani. Bung dha mø rum ki beri. Peri ba teg. De ki ji kwäj mene ni. Yïn a wïy, yïn a mey. Ki beri nywøli. Beri nywøli. Mø dwa kali ngar raj. Bene gøn kì kedhin bøli Jwøk. Ki kwäj, o kwäj mi wiya wëy wuöd. Mø wë kedhi be nyag liny. Ma liny be ba mi Jwøk. Ngar raj nyag a Jwøk ki yïn. Ngar raj ge nyag a Jwøk, kedhi ge yïn. Ma pere teg yi Jwøk. Ngar raj dwa thødhi Jwøk ki ked. Ni mega dwa kano yï thødhi ki ked, kiri wadi ki nyari. Yï dong ki tur pyëw, ki panden. Yï dong ki nyari. O møn ge yodi an ki dhe cham mø gwøg mene ni, kujø løg de lum ya løg yïn. De yan keny gwøg, mi a ba pëj, kì ni bed a dïngø. Kwøb angel angel, mey men ngi tur pyëw. Gwøg men du pa ja røm, kì wëy wø kalen. Ya wø jen ki møg-a göög, ki cøg ceng a kööb en ki gwøg men ni, bung piny ma røm en. Lagi men du cwøl. Be ceng a pödh, du lïngi yi wød gøn. Dwäy a pödh, du lïngi yi wød gøn. Cø kwøb mi wø wød gøn. Ka rum wë wëng ki cie ki mey gøn. Yï kedh. Re lenge nam. De me pyëj yan di bed a dïngø. Ma ka yudi, ka ngeden, ba yudi ki ba dhanhø ngi tur pyëw. De ka pyëj yan di pyëw bed a dïngø. Bene møg ni wun bene. Ka kööb en ki ber wød gøn. Ba cuggi ngej kì ba dha miracle. Gwøg døøj, jø da kal ma døøj. Ba dha mø pa mag liny, mø pa jwe ki dha. De akali mø nga raj. Akali mø nga raj. Wøn en mey men di døng, e piny rego, ken angø, anøg kwøg en, angø, anøg kwøg en gwada. Pe piny. Ocaka dha men-a cïj. Kwøb ki cajat. Bi cïj a jingø. De, bøl keny-a wëy wan wëy nywag gøn. Mø wan mø ngen ki nywag, ki ba keny gwøg ki ba, te nywag ki kwøb wänyi kwër ki ba. Yen ocwöl keny ki ya, ki ya bia ba nyadhi kwër keny ni. De da kwøny ma mudhi yi gøn. Yi cen gen. Kì bøg dha ma ba nya pyëj. Ki mø piny yi. Kì yij ben jammì døøj. Akwøb en ko kwøb ywa kedhø men. Jammì gi ya bï mal. De wa ji jwøk wa dwa ceth. E yïdhe ba kyen. Wa lïnga. Kì bera ji me ceth de del ki dhïw. De gi ngi to. Kim dwøng. Ywøg dwøng. Tende ka pej wär ba, kì wär a dhal wøn, e ryem wëyni. Kì dye cang møg-a yiel yan, e wiye kì de cang møgani. Ya gal keny-a be, ya yi ketung, ya ketung, ya ketung, e wïj da twëj. Wïj møgani bere yod yan, kì ba pa dha ma dud bø kì dha meneni. Keny-a kedh yan, ni madh yia. Yan ni pe piny en ka wø kø. De yïdha be pe dha kyen. O møg-a ying ngaj ngeth meneni. O yod yan keny ba tø piny me be dingø. Yie da løng. Me døma nyiimie. Me døma wäde. Me cïj a gen. De wïj bøl keny-a men ni thyew. Ka yïngi bøl twøg. Wïj yelen. Wïj yelen. Møg-a be kì wïj twëj. Wïj twëj, wïj ja pay piny. Kì jammì men orøg yi. Kì ba kali møgani. Ba jammì yod yan, kì ka ja bø ka cang ya kat kì ya ka. Be keny-a ywöm. Ca yod yi keny. Ji me nge, ji ni tør pyëw. Di ngan-a lïng. Para dhun wë, pe dha be nying para wë ka be yaw. De dhwödh ka beri. Yï yelen, o yï thødh en ki wëy me nyan. O dör mi gøn, ba yieb. Cing gøn, ba yieb, e cwøl yïn, kì bï yia. Bï yia yï ngan-a tør. Yï ngan-a dhäär, bï kidi gïg-a pek, o yï thødh ki ywöm, ka møg-a kwøb ywöm. Aköbbi wa, kidhi beri Matthew. Bï yia, yï ngan-a tør. Bï kidi gïg-a pek, o yï thødh ki ywöm. Kì pa cïbø, men wëggi ni Yëso. Yöt. Møg-a wëggi yïn, ge yöt. Ngø nene ba wänyi yø. Ji møg nut ya kän ngenyidh kal. De møg kidhi ba mag liny ki jwøk. Ji ge da raj pyëw ki jwøk kì be jammì ga cwöb. Akali nga raj. Kidhi beri gen. Di Yëso ke wiy yan-a riw ka beri. Adhudh mal ka beri. Yi wïj kïn kyëj wiye ka beri. Yi odwöög ka beri. Ka beri. Beri teg. Beri teg. Kì yï jwøk. Di lïdhi gøn. O käj ki röödh men-a ngi rií. Ba ka bëggi cam wëy. E onäg käj menani. Onäg röödh menani. O thudhi ki nen. Pe dha nen a thäri o ke ka dha panamal. Deg-a kööb wë ki yöö men-a pun bi wa ki kwäj, ki wë møg-a ticgi kì piny keny-a ki bere, nyi mi-a ticgi kì panamal. Møg-a ticgi kì panamal ki beri, ba jammì døj, ba ywöm, ba mer. Kì nyi dwa, ki pani, panamal, ki yöö geri. Deg-a nya kwøb gen, ka nyudh gen Jøn, kì yeth gwed nyudh, gwed 21. Kì pani, bung ywøg, bung thøø, bung tör pyëw. Okoløg a pani ro kedhwa, kì yïn a thyer, pani thyew, dwa kwøb ki bere kì kömi piny keny-a. Kipe wa kööb, kì wë møg-a jwøk ki göög ki bere kì piny keny-a, mi a göög ki bere kì panamal. Di cyäng ba cyäng, para dhwödh. Dhi dhwödh mal. Dhwödh mal, kì yij pyën but men di yïn. Dhwödh mal, kì yij cor men di yïn. Dhwödh mal, kì yij kïm men di yïn. Dhwödh mal, kì yij jaat men di yïn. Kipe jammì ni bënn, gïr mi tyam, Yëso, ki beri. Wa jwøk, wa jwøk. Jwøk men o cyëg yan. Ka kwäj, de ka ma be wa nu ke ba kwäj møgani. Omiyo cwøl ya mal, wø kal kömi wör, ayøl cen wör. Bï bøl jwøk ki wör møgani. Bi jwøk kööb yïn ki pa, ki bera, ki ya cunga bøl jwøk. De ba yïn thyew, ko ligi bera piny, ko ligi ja cunga mal ki bøl Jwøk ki møg. Amen. Amen. Nywag ocyeg wa ka kwäj ma rum ke gwed piny yedhe Gwed Wor. Gwed 72. Mene ni oda ma kwäj mene rum or. Yi ji møga kwäj or gen mø cäng, kwäj mø de wa. Di ngani di wany thyew. Men nyo medin köm gen. Wa dwa kwäj ki ber wuji døng. Wa dwa kwäj ki ber wuji døng. O møni ge yel yan ke pa ke lo gi jo pe ke pa ngabany møni or kyel. Møni ge yel yan ki di cäng møga pot. Ebe ge ba ber ra David, de møgni thyew ogo kønya wa, ogo kwäj wa ki ber pac. Ki kwäj mene de wa. Gwed Wor, gwed 72, cake kwan 1 gïde kwan 19. Eno cyega kwäj. Pwönyi rädh kineni. Pwönyi rädh kineni gøny ki døøj, yïn e Jwøk, ka nyudhi ki gøggi dyër ki bang døøji. O ji jaag ki gøggi dyër. O tyëng-a nyingi gut jaag ki døøj. Wi piny dønye, wi yïde ki mer. Wi rädh gønyi tyëng-a nyingi gen can, nyi cïbe käjji gen. Wi tyëng-a jaadø nyi køny. Wi tyëng-a ruc mane ruc. Wi yï mali yi ji ka ma menyi cäng, ki ka ma menyi dwäy, ki yedhi rïj bënn. Wi rädh bëëde ena møggi køth. Ki yedhi pur. Wi bëëd ena møggi køth ki piny. Ki jege, wi piny päng yi døøjø. Wi bëëd e da mer ceth. Wi löge cök ki nam omelø, kol nam omelø gïti nam omelø akyelø. Wi cöge ki Pirat gïti cögi piny. Wi tyëng-a rang ri gen bødh gen piny ki bøle. Wi tyëng-a mänø ri gen leng gen piny. Omuuj ki jammi yi rän-a Tarshish, ge ki rän-a muuj. Wi muuj ki jammi yi rädh Seba ge ki rädh Kush. Rän-a bënn ri gen obødh gen piny ki bøle, o mali yi pödh bënn. Ngan wang can, men-a nyi yömi yie, nyi yiele yielø, ge ki tyëng-a jaadø, ki møg-a bong ngan køny gen. Yije nyi ywöngø ki ba tyëng-a nyøødh ge ki tyëng-a jaadø. Ka tyëng-a jaadø nyi yiel. Gï nyi yiele yielø ki nyi gut nyingi gen, ki ki nyi ruj gen, per gen teg kì yie. Wi rädh nënne, wi muuj ki dhäg ge ki Seba, wi pere nyi kwajji yidhi cäng. Wi gïthi Jwøk yïngi gen köme ceth. Wi byel ceg gen kì yij piny bëne. Wodhi kidi päng gen yi byel, ni ki nyi ceg gen kì Lebanon. Wiy käddi døngø päng gen yi ji, ni kì nyi päng pwödh yi lum. Ni kì nyi päng pwödh yi lum. Wiy nyingi rädh cög ki pa wil. Wiy pere bëëd e nut ni ka nut cäng ceth. Wiy nyi kwäji gïth yi pödh bëne kì Jwøk. Wiy cwøli yi pödh bëne a gïth. Len wa Jwøng-a cwäj Jwøk Israil, a wa oködh kinni Jwøk cøl, ki pa ba Jwøk ji bëne kì kömi la keny. Ma yi kede a nyi göögø ki gï ngangø. Len nyinga dëmär gïd-a thër. Wiy yij piny bëne päng yi dhwønge. Amen. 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 Wiye ba pwøj, kipe møgøn, møgøn luben, wiy tøw mi odi cäng. Amen. O ni ka nyi røm yi cäng wiy tøw ba kinni nyi, bene nut ba pwøj, bër ki cäng na røm ki cäng ki chi. Meni ni thyew bër ka pär ki ka bënn wiy tøw wiye, cøg møg-a keth ba pwøj, kì bang meni ni dwa kwøb bënn kinni wiye ba pwøj, kì bër ki cäng mi wøn, men-a a kääl wutø, a cham wa di cäng tin. Ni mi ka cyëg møgani ki kwäj, o ba gïn mi døøj, kinni yudø ki käl kömi, kwäj menani. Kwäj men-a a kääl mal yi Jwøk anan-a, ba mi kwäj. Kì kenyani, o kääl-a ngäj mal. Ngäj møg-a nut ba møg-a nyi nywag wøn ba kinni, kì cyäng Jwøk, cugg, yänge yi kenyani. O cugg menani, en a nyi thyër wøn kì bøy yöm. Bøy yöm, ki dhø Cøl. Men-a ba yij bøy yöm, da ød me ba gwøg, me ba mi kengø menani. Ønani, nying gøn ba gwed, a wun yïëy kipe lägi Yëso. Yï dhanhø men-a gwë, keløg yï dwaddi yod nying ød menani. Kì yij bøy yöm, nying gøn cwøl-a wun yïëy kipe lägi Yëso. Kenyani, en olïngø yïn ki wun wë, kì yij gøn, o kenyani thyew, en olïngø yïn ki pwönyi mi dhøg Cøl. O ci ka døg nywagø yï wøn kì møg-a ba käjj-a tyel. De ni ka cabø en cyäng menani. Yethi cyäng cugg mi cyäng Jwøk. Cugg mi cyäng Jwøk. Ba yi yønani menani. Menani wa en, yøl wun yïëy kipe lägi Yëso. Kenyani en a cugg yïëy. O dhanhø men-a kwøbbø pwönyi mi dhøg Cøl thyew. Pwönyi mi yøng-a kenyani thyew. Mi dhøg Cøl. Kì can, an a pwönyi mi yal kwøb wänyi kwërø. Adwøg wøn yi yønani thyew. Bene ngäj møg-a ngäj wøn kì kenyani, kì beri yïn dhanhø men-a bëëd, e nyi lïng kì men-a ba ød, men-a bëëde ba mia, kì men-a bëëde ba ød mi Bøl Tøng-a. Anan, bene ød en, wa bënn, wa räbbi kärij ba. Keløg yï dwaddi gwen, a yï dwaddi kwøb, ka kedhi kenyani, da keny men-a ba keny-a cuggi ki thany ka yï gøny, wiy nuddø kenyani mi ønani, WhatsApp nuddø kenyani, yï ba yïëy, kinni møg-a dwaddi nywag, ogo nywag yïn kì yij gøn kenyani. Ji bënn møg-a akwøbbi nywag men-a nuddø kì yïwan. Akwøbbi nywag kì men-a nuddø yïwan. Ki yien møg-a bän. Ba kinni nywag menani bënn gøn. Adwøg yi ød menani acwøl-a wun yïëy kipe lägi Yëso. Bene kenyani en oyud wø yïn. Bene kenyani en ba døn kinni wø nywag wø kì yïn kì rëc gøn. Amen. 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 Bene gïn-a gak ngäc. Amen. Wi mer, ki me røm e wiye, wi jek, wi kwöm ki wun. Ki par dhuni we, ke tø ni cem. Amen. De go cog ba par gøn yø. De wi ket ber ba yïëy, kene dhödh. Adhödh ka beri. Wi døøj mi Jwøk, ki mør mi gam wi jek ka wi kwöm. Wi bed ki wun ni cang bøle en gït ko Yuda, kør gwed mi dhø Cøl. Kì cäng gwøg aryø. Døøj.